الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل ويسر لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьале жакъа нилъеде тӀаде щун буго щивав бусурманчи, щивав кӀалккурав муъминчи жиндихъ балагьун чӀараб Лайлатул Къадриялъул сордо. Гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо гьеб буго кутакалда бищун Аллагьу гӀазза ва жаллас сардазул бищун тӀокӀ гьабураб сордо. Гьеб сордоги ккола Аллагьас гьаб умматалъе хас гьабун кьураб сордо. Цогидал церехун рукӀарал умматазе кьечӀеб гьеб сордо бугин абулеб буго Аллагьас, 1000 моцӀалдасанги жиб хирияб, жиб лъикӀаб. Аллагьу гӀазза ва жаллас абулеб буго Суратул Къадриялда: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Жинца, ай Аллагьу гӀазза ва жаллас, хӀакълъунго гьеб Къуръан рещтӀанила Лайлатул Къадриялъул сордоялъ. Ай Рамазан моцӀалъ, Лайлатул Къадриялъул сордоялъ. وما أدراك ما ليلة القدر. А дуда кинилаха лъалеб, дуда щибилаха лъалеб? Абулеб буго Аллагьу гӀазза ва жаллас, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хитӀабги гьабун, гьеб кинаб гьеб Лайлатул Къадриялъул, гьеб сордоялъул къимат кинаб бугебали. ГьедигӀан багьа-тӀокӀаб тӀадегӀанаб сордо бугила гьеб, жиндир къадру-къимат тӀадегӀанаб, кӀудияб. Лайлатул Къадри, гьеб багьа-тӀокӀаб тӀадегӀанаб гьеб сордоги, гьеб бугила خير, лъикӀаб, хирияб, тӀадегӀанаб, من ألف شهر, 1000 моцӀалдаса. Имам Маликица абулеб буго, рахӀимагьуллагь, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда гьес жиндир умматалъул гӀадамазул гӀумру дагьаблъун гьесда бихьараб мехалдалъ, цинги авараг гӀалайгьиссалату вассалам хӀинкъанила: أن لا يبلغوا من العمل الذي بلغ غيرهم في طول العمر. Цогидал церехун рукӀарал умматалъул гӀадамаца гьабулеб букӀараб лъикӀаб гӀамал гьабизе щвечӀого хвелин жиндир уммат, гьеб жиндир уммат щвеларин гьединаб чӀахӀи-чӀахӀияб гӀамал гьабизин абун, гьезул букӀинарин гӀумруха, ай гӀумру къокъаб жиндир уммат бихьараб мехалдалъ, гьедин авараг гӀалайгьиссалату вассалам хӀинкъараб мехалъ, Аллагьу гӀазза ва жаллаяс кьунила гъосие сордо, гьеб сордоги жиб хирияб бугеб 1000 сордоялдасан. Мужагьидица бицун буго, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас рехсанила Бану Исраилалдасан цо чи, жинцаги ретӀарав, жинцаги бараб ярагъ 1000 сона тӀаса бахъичӀеб. Ай 1000 сон, 1000 моцӀалъ, 1000 моцӀалъ тӀад ярагъги бан, Аллагьасул нухалда вагъулев вукӀарав чи рехсанила авараг гӀалайгьиссалату вассаламас жиндирго асхӀабзабазе. Гьанже гьел асхӀабзабазе кутакалсан гӀажаиблъи кканила, гьез гӀажаиблъи гьабунила, кинан бажарулеб цинги 1000 моцӀалъ тӀаса гьеб ярагъги бахъичӀого, гьеб гъазаваталда чи вукӀинин абун. Гьелъулги пикру гьабун, гьелда хадуб гьесие щолеб бугеб даражаялъулги пикру гьабун, гьедин гьез гӀажаиблъи гьабунила. Цинги Аллагьу гӀазза ва жаллас рещтӀанила гьаб аят: Лайлатул Къадри, цо сордо, цо сордо хирияб бугила, гьеб къадру-къимат бугеб, букӀине бугила цо сордо, жибги лъикӀаб бугеб, мин альфи шагьр, 1000 цинги моцӀалдаса. Гьев чияс 1000 моцӀалъ гьединан гьес гьабураб къадги, къасиги, гьеб кинабго гьеб заманалъ гьабурабщинаб гӀамалал тӀасанги, жиндир умматалъул цо сордоялъ гьабураб гӀамал хирияб бугеб, гьединаб тӀокӀлъи бугеб къо, сордо кьунила Аллагьу гӀазза ва жаллас нилъер гьаб умматалъе. НахагӀияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь: «Ал-гӀамалу фигьа», гьеб цо сордоялда жаниб гьабураб гӀамал, кинаб гӀамал батаниги, цо гьабураб цо гӀамал, «хайрун», жиб лъикӀаб бугила, «минал гӀамали», цогидаб гӀамалалдасан, жибги гьабураб 1000 моцӀалда жаниб. 1000 моцӀалъ гьабураб гӀамал цогидаб моцӀаца, гьаб Лайлатул Къадри гурел цогидаб моцӀаца гьабураб гӀамалалдасан цо Лайлатул Къадралда жаниб гьабураб гьеб гӀамал цинги хирияб бугила. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив вугонаниги жив, жинца цинги гьеб Лайлатул Къадри сордо борчӀарав, цинги гьенив тӀадеги жив вахъарав, Аллагьасде иманги лъун, метер къиямасеб къоялъ Аллагьасул рахъалъан кириги щвеялъул хьулалда, «гъуфира лагьу», гьев чиясул мунагьал чурила, «ма такъаддама мин занби», цебехун араб кинабниги мунагь. Цинги гьелеха гъолъул буги тӀадегӀанлъи. Чансон гӀумруялъул чияс бан батананиги, гьеб Лайлатул Къадри сордоялъ тӀадеги вахъун, гьениб гӀибадатги гьабун, гьениб дугӀаги гьабун, гьеб сордо борчӀанани, гьев чиясул кинабниги цебехун араб щила мунагь чурил буго Аллагьу гӀазза ва жаллас. ГьентӀаса тӀокӀаб тӀокӀлъиги, лъикӀлъиги, хиралъиги щиб букӀине? Нилъ гӀадал мунагьалги, гӀемерал хатӀабиги, кидаго хатӀаялда тӀад рукӀун гӀадамазе. Цоги хӀадисалда абулеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас: «Фи шагьри Рамадан», Рамазан моцӀалда жаниб бугила, «лайлатун», цо сордо, «хайрун», жибги лъикӀаб, «мин алфи шагьр», 1000 моцӀалдасан. «Ва ман», щив вугониги, «хӀурима», махӀрум гьавурав Аллагьасха, ай гьеб сордоялъул къиматги гьабичӀеб, гьелъул кӀварги гьабичӀеб, гьеб сордоялъ цогидал сардаца гьабулеб букӀараб гӀадаб тӀокӀлъи, гӀибадат, гӀамалги жинца гьабичӀеб, ай гьеб жинда, гьеб сордоялъ жин тӀаде вахъинчӀев, «хайрагьа», гьелъул лъикӀлъиялдасан жив махӀрум гьавурав щив вугонаниги, «факъад хӀурима», кинабниги лъикӀлъиялдасан махӀрум гьавурав чи вугин. Гьелел унго-унгояв Аллагьасул рахӀматалдасан, цӀобалдасан махӀрум тарав чи. Лайлатул Къадри, гьелъул хӀакъалъулъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисалда, батӀи-батӀиял гӀемерал хӀадисал руго, гӀалимзабазулги, цинги гьезда гьоркьобги хилаф буго, гьеб кинаб сордоялъ букӀине бугеб. Киналниги гӀалимзаби тӀаде рекъараб буго, гьеб Рамазан моцӀалъ букӀине бугин абураб. Рамазан моцӀалъ букӀине буго. Рамазан моцӀалда жаниб кинаб сордоялъ гьеб букӀине бугин абун буго. Киналниги тӀаде рекъон руго гьеб ахирисеб 10-абго къоялда жаниб букӀин. Гьединго гьеб тӀаде рекъон руго, гӀемерисел гӀалимзабаца абун буго, гьеб витруялъул сардада жаниб букӀин бугин абун. Ай, 21-абилеб, анцӀго, 20 кӀалги ккун, хутӀараб 10-абго, Рамазан моцӀалъ хутӀараб 10-абго кӀал, кӀал хутӀараб мехалъ, гьелда жаниб букӀин буго гьеб сордо. Гьанже гьаб сордоян абизе мухӀканго чӀван къотӀун гьединаб жо гьечӀо. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда гьеб Лайлатул Къадр бихьанила, гьеб мехалъ нужеца цогидаб къоялъ гӀамалги гьабичӀого, цохӀо гьагъаб сордоялъ гӀамал гьабилин, гӀамал гьабилин нужеца, цогида сардаз кӀварги гьабичӀогин, амма гьединаб нуж чӀедаро хӀинкъун гуреб анани, жинца гьеб щиб сордоялъ букӀарабин нужеда бицинаин абун буго. Гьелъ нилъедаса бахчун буго, щайгурелъул нилъ щибаб сордоялъ нилъ гьелда жаниб Лайлатул Къадрил сордо букӀине батилин, гьаб сордоялъ гьениб абун, ахирисеб 10-абго къо кутакалъан хӀаракат бахъизе, гьелда жаниб гӀамал гьабизе. Гьединаб бахчун буго нилъедасан. Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго: «Фалтамисугьа фил гӀашри», цинги ахирисеб Рамазан моцӀалъул 10-абго къоялъул нечётное числобалдаха, гьединал сардада жаниб: 21-абилеб сордо, 23-абилеб, 25-абилеб, 27-абилеб, 29-абилеб. ХӀатта цо-цо хӀадисал руго, ахирисеб къо гӀидалъул сордоялъцин, цинги гьединаб букӀиниги рес бугин, ахирисеб сордоялда жаниги букӀине рес бугин абун буго. Гьедин гьедал нилъецаги хӀаракат бахъизе ккола, гъоб нилъедаса бахчизе гьабун бугелъул, гъоб цохӀо витруялъул гъол 21-абилебги 23-азда балагьун чӀечӀого, 20 къо арал тӀасан хӀаракат бахъизе, щибаб сордоялъ вал гьаб къаси батилин гьаб Лайлатул Къадрин абун сордо борчӀизе. Гьанже гьеб сордо борчӀулеб жо щибха, цинги нилъеца гьабизе кколеб гьеб сордоялда жаниб? ГӀалимзабаца рехсолеб буго, гьениб цӀакъ кӀвар кьезе ккелила таравихӀазул какал мухӀкан гьарун раялда, цогидал сордоца ралел ругонаниги, гъоб сордо цӀикӀкӀун мухӀканлъи гьабун. Цинги микьу ракагӀат балеб бугодани, жеги 10 ракагӀат бан, 10 балеб бугодани, жеги цинги гьитӀаса цӀикӀкӀун 20 ракагӀатал щвезегӀан, гьеб мухӀкан гьабун, камил гьабун бай, гьеб кутакалсан беццулеб буго. Гьелдаго жаниб гьеб сордоялъ гьабизе хирияб буго цинги Къуръан цӀализеги. КӀванагӀан Къуръан рекӀехъе лъалев чи вугунани, гьеб цӀализеги лъалев, битӀун цӀализе бажарулев чи вугунани, гьеб какилъ жаниб, гьеб 20-ябго ракагӀаталда жаниб, гьеб Къуръан цинги цӀаларал лъикӀаб бугила, хӀатта гьеб сордоялъ Къуръан лъугӀизабизе бажарани, гьеб лъугӀизабизеги хирияб бугила, тӀубанго Къуръан цӀализеха. Жеги кутакалсан хирияб бугила дугӀа гьабизеги. Цин цо-цо гӀалимзаби руго как баял тӀасанги цӀикӀкӀун дугӀа гьабизе гьеб сордоялъ кӀвар кьезе хирияб бугин абураб. Руго гӀалимзаби, гъоз абулеб буго, цинги гъоб как базе хирияб бугин абулездаги, дугӀа гьабизе хирияб бугин абулездаги, кӀиязулго рагӀи дандеги босун гъоб абулеб буго, какилъ жаниб Къуръан цӀалиги, цинги хадуб как бан лъугӀараб мехалда дугӀа гьабиги, гьеб кӀиябго цадахъаби гьеб бугила бищунго хирияб жо. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб сордоялъ гьеб буго Аллагьасул рахӀматалги, цӀобалги цинги кутакалдасан рещтӀунеб. Гьаб хирияб Къуръанги жинда жаниб рещтӀараб, гьединаб кӀудияб сордо буго, диналъул вацал. Гьанже нилъер гьаб Дагъистаналда гӀадатлъун билълъанхъун буго 27-абилеб сордо, гьеб Лайлатул Къадр сордо бугин абун. Иншааллагь, гӀадада гъузул тӀад лъугьун, гъузул тӀад рекъей батиларо, цинги гӀададисебха, гьаниб гуребги, Шамалъул дубаги батӀал гьечӀо, кисаги гьаб дуниялалдаго гӀемерисел гӀадамаца абулеб жо буго, гьеб сордо бугила 27-аб сордойин абун. Иншааллагь, нилъер хьулги букӀина гьеб 27-аб сордо батилин абун. Гьанже гьеб 27-абилеб сордоялъ гӀаги, диналъул вацал, цогидаз гьадасан гьабичӀунаниги, гьеб 27-абилеб сордоялъ гӀаги, гьеб кколаха нилъер амруги жакъа къаси сордо, Аллагьас гьаб сордоялъги, гьебго Къуръан цӀализеги, мухӀкан гьабун, цинги таравихӀал разеги, гьениб жаниб дугӀа гьабизеги, лъалев чи вугони гӀарамацӀалъ, лъалев гьечӀони гьелдаса хадуб дугӀа гьабизеги, гьениб жаниб истигъфар бачиниги, цинги кутакаласан 1000 нухадалъ гӀаги астагъфируллагь абизе, гьебги кутакалсан хириялъун бикӀунеб буго. Гьеб гьабизе гӀаги нилъехъа бажаризе ккела. Гьаб къаси гӀаги сордо бищун лъикӀаб буго, сордо борчӀизе. Цинги боголикакги бан, боголикак, таравихӀалги ран, телевизоралъухъги балагьичӀого, цогидал батӀидаб жоялдехунги руссинчӀого, гӀадада хвечӀеб хабар бицун гьединго чӀечӀого, диналъул вацал, цо рогьинегӀан. Гьеб гӀибадаталда нилъ чӀанани, кигӀанха хирияб нилъее букӀине. Цинги кӀварас 20 ракагӀат бай, кӀолеб гьечӀони микьу ракагӀат бай. Гьелда хадуб цо бажаран цо жуз гӀаги цӀалун, гьелда хадуб цо 1000 нухалъ салават битӀун, гьелда хадуб цинги хириял азкарал гьарун, цинги «Субханаллагь валхамдулиллагь ва ла илагьа иллаллагь валлагьу акбар» абун, авараг гӀалайгьиссалату вассалам салават битӀун, зикру бачун, цинги гьединасан нилъ ругунани, гьеб кӀудияб, гӀемераб кири щвараллъун нилъ ругунани, диналъул вацал. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас ГӀайшатица гьикъун буго, гьеб Лайлатул Къадр сордоялъ щиб жо гьабизейила хирияб буго, кинаб дугӀа гьабизейин абун. Гъолъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, хирияб бугила абизе: «Аллагьумма иннака гӀафувун карим, тухӀиббул гӀафва фагӀфу гӀанни». Аллагьумма, я БетӀергьан Аллагь, иннака, хӀакълъун мун, тухӀиббул гӀафва, тӀаса лъугьине бокьулев вуго. Ай, дуе бокьула гӀадамаз гьабураб мунагьалдасан, гьезул ккараб такъсирлъиялдасан, гьезул ккараб, гьез гьабураб мекъи ккараб кинабниги жоялдасан, мун разилъуларев щиб жо гьабун гӀадамаз батаниги, гьеб гӀадамазул гьелдасан, гьеб мунагьалдасан тӀаса лъугьине бокьулила дуе, гьединаб бокьулев мун вугелъул, фагӀфу гӀанни, БетӀергьан Аллагь, мунги дидасан тӀаса лъугьа. Мунги дидаса тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь, ва фагӀфу гӀанни, гьеб дугӀа гьабизе бугила кутакалъ хирияб: «Аллагьумма иннака гӀафувун карим, тухӀиббул гӀафва», дуе бокьула тӀаса лъугьине, фагӀфу гӀанни, мун дидаса тӀаса лъугьа. БетӀергьан, дос дир мунагьалги чуре, мун дидаса тӀасаги лъугьа. Цинги гъо тӀаса лъугьине бокьулев Аллагь вукӀинчӀо анани, Аллагьас нилъ ахӀиларун тавбуялде. Аллагьас хъван буго нилъехъа мунагь ккезеги. Аллагьас цинги ахӀулел руго нилъ гъо мунагьалда хадур тавбу гьабиялдеги. Гъодин бокьун буго Аллагьасе. Щай гъодин бокьараб, нилъеда лъаларо. Щай гурелъул, гьеб щайин абураб жо Аллагьасда гьикъуларо. Цинги нилъеда гьикъула. لا يسأل عما يفعل. Цинги Аллагьасда гьикъуларо, дуца гьаб щай гьадинаса гьабураб, гьаб кин гьадинаса гьабураб, щайха гьабураб, гӀиллаби Аллагьасда гьикъуларо, Аллагьас гьабураб жоялъулъ. Амма нилъеда гьикъула, وهم يسألون, гӀадамазда гьикъула. Цинги щайха дуца гьадин гьабураб? ГьабичӀого тун букӀараб анани, гьадин щайха гьабичӀин абун, нилъеда гьикъула, Аллагьасда гьикъула, Аллагь вуго хан. Цинги ханасда лагъас, нилъ руго лагъзал, лагъас Аллагьасда щайин абураб гьикъула, лагъасул иш буго, ханас абураб гьабуна, гӀелеккун чӀе, гьосие мутӀигӀлъи. سمعنا, нижеда рагӀана Аллагьасул амру, وأطعنا, ниж гьелъиеги мутӀигӀлъана. Цинги ниж гьеб абураб нахъги рилълъанин абун. Гьедин, диналъ вацал, рачӀа гьаб къаси сордо нилъеца Аллагь разилъулеб хӀалда борчӀизе. Цинги гӀалимзабаца абулеб буго, гьеб Аллагьасе тӀаса лъугьине бокьулеб гӀадин, гьелъул магӀна кколила, Аллагьасе бокьулеб бугила нилъгун нилъедасаго тӀаса лъугьине, нилъедаго гьоркьоб жаниб бугеб жоялдасан. Ай, лъица щиб бугониги, дуе квешлъи гьабун, зарал гьабун, гьаб жакъа къо щвезегӀан, гьаб сордо, гьаб жакъа сордо бачӀинегӀан, цинги дур гӀумруялда жаниб мун сабаблъун мунагьалъукье щив кколев ватаниги, хирияв диналъул вац, гъов Аллагь тӀаса лъугьине дуе бокьулеб гӀадин, дуца цогидасе гьабураб заралдасан, дуцаго гьабураб хатӀаялдасан дуйги бокьизе ккола, мун сабаблъун диналъул вацасе мунагь кколеб бугонани, дустаса тӀаса лъугьинеги. Аллагь дуе, диеги, киназеги бокьула Аллагь нилъедаса тӀаса лъугьине. Гьединго Аллагьас ахӀулего нилъ, нилъееги бокьизе, гъов диналъул вацасан нилъги тӀаса лъугьине. Гьединаса мун тӀаса лъугьанани, духъа бажарулел хӀалалда, гьедигӀан бажарулареб къагӀидалъ нилъее зарал гьабулев чиги гьедин вукӀунаро, гьеб гӀиси-микъинаб жо ккечӀогоги гьаб дуниялда вукӀунаро, нилъги чӀаголъи ругелъул, гьаб дуниял буго хӀалбихьиялъе нилъее кьураб жо, ахират, гьаниб жаниб къварилъиги букӀуна, захӀмалъиги букӀуна, бикъиги букӀуна, хъвай, цинги бахъиги букӀуна, чӀвайги букӀуна, кинабниги квешлъи гьаб дуниялалда букӀуна, ахираталда квешлъи букӀунаро, ахираталда гӀамал букӀунаро, нилъеца гьабураб гӀамалалъул кири босе рачӀун Аллагьас нилъ дуре. Цинги дуба букӀуна хӀалхьи. Гьаниб букӀуна захӀмалъи, хӀалкъи. Дуба букӀуна талихӀги, рохелги, хӀалхьиги дуба букӀуна. Аллагьас дуре, нилъго берцинго цоцазда гьоркьор махӀаббаталда ругонани, Аллагьас нилъ цинги ахираталде рачӀуна берцинаб талихӀаб гӀумруялде. Аллагьу гӀазза ва жаллаяс, цинги цоги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас хӀадис абулеб буго, гьаб сордоялъ гьеб мехалда гъол мунагьал чуруларел гӀадамаздасан ругила, гьаб сордоялдасан махӀрумлъулел гӀадамаздасан кколила, цинги кидаго гӀаракъиялда, гӀаракъи гьекъолев, гӀаракъиялда тӀадчӀей гьабулев. Гьевги, гьединго къатӀигӀу ррахӀим, цинги гьеб гӀагарлъиялда гьоркьоб бухьен тӀезе гьабулев. Эбел-инсудасан сон букӀардасан нилъеца цо дагьаб бицун ана. Цинги вацаздасан, вацазулгун кӀалъаларев, вацгӀазабигун кӀалъаларев, цинги жиндирго лъималгун кӀалъаларев, хъизангун кӀалъаларев, гӀемераб букӀуна нилъер цоцазда гьоркьоб бугеб жо. Гьеб тӀаде-гъоркье нилъ хьвадунгутӀиялъ, нилъ гьагъадасаги махӀрум гьарулел буго, диналъул вацал. Аллагьас нилъее кьеги кинабниги лъикӀлъи, цоцаздаги тӀаса лъугьа, диналъул вацал. Цинги цоцазе лъикӀлъиги гьабе, гьезие дугӀаги гьабе, хасго нилъер Дагъистаналде, Дагъистаналъул гӀадамазе дугӀаги гьабе, нилъер бугеб положение гьаб къварилъи-захӀматалдаса рорх нахъе нилъ хъасар гьарегин ам Аллагьасдаги гьаре, Аллагьас рохеллъун, талихӀлъун, гьеб къадриялъул сордоялъул баракатги щун, Аллагьас киналго нилъ рохун хутӀеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.